Cuiridh e, mar eisimpleir, bha sinn a' dèanamh Mi le m' Uilinn. Agus seo mar a bha e aca fhèin air an taobh. Mi le m' uilinn air mo ghlùin. Sin mar a thachair e. Seo sinn ann an Cill Airne, aig Fèis Phan-Cheilteach, 's bha sinn a' seinn Mi le m' Uilinn air mo Ghlùin an sin, agus bhuannaich sinn am bliadhna sin cuideachd. Phònaig sinn thuige air an oidhche, phònaig sinn à Cill Airne. Bha e uabhasach duilich a' faighinn trèana. Ach bha e a' feitheamh, bha e a' feitheamh is trì uairean a thìde aig an oidhche, a' feitheamh ris an fhiach, agus nuair a chuala e gun bhuannaich sinn, bha e dìreach, 's e latha gu ìre a bh' ann aig an àm sin. Seo mar a bha e a' cur na litrichean thugam. Bha mi a' faighinn dìreach na duilleagan an seo. 'S cha robh fiù 's staples aige, 's e prìne a bha e a' cur air mullach rudan an sin. Cha robh e ag sgrìobhadh aige sèist no rann a bh' ann idir. 'S b' fheudar dhòmhsa faighinn a-mach ciamar a bha mi a' dol a dhèanamh sàs às a' bhullet call a bha seo. Gun do chuala bhean tròigean a' buaile, do chaidil gu suaimhneach 's air cluasag do chèile, bhean tròigean a' buaile. Chan eil mi cho cruaidh ort, nì motha mall ò ruaidh, cho cruaidh 's a tha e oirnne. Stuir, stuir, stuir e, mall mar an stuir e, a' bhùrn stuir e, tha daoine gàidseil, bhean tròigean a' buaile. Chan eil mi cho cruaidh ort, nì motha mall ò ruaidh, cho cruaidh 's a tha e oirnne. Karen and I used to sing in a group which were very influenced by Na h-Òganaich. Well, influenced is maybe a kind term. We basically borrowed all their material. And of course, became aware of Murdo's songs. I persuaded my mum to write to him and ask him if he had any songs that we could perform. And he sent this cassette through the post, and it was just him sitting singing the songs. It was a great, great recording. I was surprised when I discovered that he wasn't some incredible fiddle player or piper. I thought that for somebody to write these kind of melodies, they would be maybe, yeah, like an advanced musician of some sort. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd nuair a thòisich còmhlan a' seinn nan òrain aige, gun tug sin ùrachadh dha. Thug e cuideachd tòiseachadh a' dèanamh rudan a bha na b' aotruime is pop 's rudan mar sin, agus dh'fhairich sin, dh'fheuch e rud sam bith mar sin. Chan leig mo luas suil is rosgan fuadain no snuadh na bùth, chuir e do ghruaidhean no do cheannach gu do chuailean, 's e mar an ceannach aig sàil nam fuar bheann. Bhòrag le tiùbhlan gun chùram gu cùl na gealaich, 's mìltean leam do phògan gu mòr nan cìrean meallaidh. 'S dòcha gun do dh'fhàg mi mo dhòchas san ath-dhealbh. Cha chreid mi nach tug e misneachd uabhasach dha-san gun robh daoine òg a' dèanamh thall ag èisteachd ris na h-òrain aige, agus thòisich e air nochdadh an uair sin aig cuirmean 's aig mòdan 's bhiodh daoine a' cur fiathachaidhean ga ionnsaigh. Agus bhiodh e a' nochdadh air BBC 's bha e air saoghal ùr a lorg, I mean, saoghal a bha ag èisteachd ris, agus bha e air àite a lorg e fhèin. Bha barrachd is barrachd dhaoine timcheall a bha a' gabhail ùidh anns na bha e a' dèanamh. Agus chòrd sin ris-san air bhealach. Thòisich e a' falbh aig àiteachan, 's bha e an dùthaich, 's thug sin fosgladh dha, ach cuideachd rud eile a thug ùrachadh dha, 's e bhith a' dol a dh'Èirinn. 'S ann an 74 a chaidh e sin a Oilc Chòmhrair. Bha mi air Cuairt nam Bàrd dà thuras nam bheatha ann an Èirinn. Bha sinn ag èirigh a h-uile latha agus dol astar mòr ann an càr, agus an uair sin a' dèanamh cèilidh an oidhche sin, 's falbh làrna-mhàireach. 'S nuair a chuala mise gur e Murchadh MacPhàrlain a' tighinn an dàrna bliadhna a bh' agamsa, thuirt mi, chan eil dòigh sam bith, cha bhi e beò. An duine seo, 's e seann duine. Nach mi a bha gòrach. Murchadh, nam biodh càil a' dol air an oidhche, an duine mu dheireadh a bha air a chasan. 'S e a' chiad duine às a' mhadainn a bhiodh e a' tighinn a dh'fhreagairt. Bhiodh e a' tighinn thugamsa, chanadh e, "Neolaidh, thèid air èirigh, 's am gabh Murchadh thalla às do chasan, come on." Bha leughadh bàrdachd ann, bha seinn ann, 's bha sinn a' dol air adhart, cha mhòr nach robh fada gu leòr dhen oidhche co-dhiù. Agus cha do thuig thu idir a' bhuaidh a bh' aig Èirinn air, bhiodh e a' gabhail. Seòrsa duine a bha Murchadh, cha robh e a' dèanamh sin gun adhbhar. Chanadh e riumsa, "Neolaidh, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' tighinn dhachaigh." Agus 's e sin a bha na chridhe. Bha buaidh mhòr, mhòr aig Èirinn 's aig na h-Èireannaich air, agus an Urras an cuideachd. Bha an taigh aige is an rùm aige sgeadaichte le postairean is rudan eile a fhuair e à Èirinn. Agus bha e na sheagh na oileanach, ged a bha e an dùthaich a bha e. Bhon bha fad na h-ùine ga nuadhachadh fhèin 's ga ùrachadh fhèin, agus dòigh eòlais is òg na aigne. 'S bha an rùm anns an robh e a' fuireach, bha e fìor man flat oileanach le leabhraichean Gàidhlig air feadh na leapa 's air an làr, 's rudan a bha e a' sgrìobhadh 's teipichean a bha e a' feuchainn ri dhèanamh. Tha mi an gnothach air an recorder. Nam biodh tusa gam chluinntinn sin tron an làr, bhiodh mi a' feuchainn ri ceòl. Nam biodh tu a' cluinntinn medleys. An latha seo, bha sinn facal a dhà, tha ceud a-mach chun a' chladh, so, thank the Lord for the tape recorder. Corrag a-mach. If it wasn't for the tape recorder, I'll be buried down there and all my songs will be buried with me. 'S tha cuimhn' agam fear eudra mar a nì, ma fear Aonghais a chaidh a-null a Steòrnabhagh 's a chunnaic làmh-san a' ghlainne 's a thòisich mar siar gam briseadh gur e deigh a bh' ann. Thàinig fear Aonghais a Steòrnabhagh, oidhche Iomaich Bliadhna. Du-ru-du-du-ru-du-du, chan fhaca glainne riamh. 10 mionaidean sa bhliadhna, 10 mionaidean sa bhliadhna, 10 mionaidean sa bhliadhna. Sin man a bhiodh MacPhàrlain a' dol. 10 mionaidean sa bhliadhna, 's leis a' bhàta a' briseadh an duine. Duine aotrom, aighearach, beòil.